Bistuk awu'un te yakat ta mel-o'tan, te spisil ora ya amel awo'tan. Sok te yakat ta xiwel yan bueltae. Hasta ay tiempo to mayuk mach'a xlekub yu'un te mel-o'tane. Teme ay la sta k'op te antse o te winike ya smil sba ta ok'el, xi. Pero bistuk ya xlok', bin ya xlok' awu'un a te ya amil aba ta ok'ele. Ay nix ba ya xtuun a te ya apas desahogar, ya x-ok'at, patil ya spokbat te asite, pero ja'nax abi, pero ma ba xchapaj yu'un te k'ope. Ma ba xlekub ta chamel yu'un teme ya amel awo'tane. Ta banti San Mateo 6:25 ya yal le'a, ta español ya kiltik, ta patil ya kiltik ta tseltal. Por tanto os digo, no os afanéis por vuestra vida, qué habéis de comer o qué habéis de beber, ni por vuestro cuerpo, qué habéis de vestir. ¿No es la vida más que el alimento y el cuerpo más que el vestido? Ja' abi te, ja' yu'un ya kalbeyex, xi. Ma xamel awo'tanik yu'un te akuxlejalike, ja' número 1 abi te jkuxlejaltik. Te jkuxlejaltik, kermanotak, junax me te jkuxlejaltike, mayuk cheb jkuxlejaltik, junax te jkuxlejaltike. Jich yu'un teme ya axi' te ya xlajate, tojol ya axi' melel ya nanix xlajat a, ya nanix xlajotik a. Ja'i tiempo te yakon ta yalel ta atojolik ito. Te Kajwaltike ja' ay ta sk'ab te jkuxlejaltike, ja' stsakojbotik te jkuxlejaltike, pero ya sk'an mero ya xk'ot ta awo'tan ja'i to. Ma xamel awo'tan yu'un te akuxlejale, xi, ja' te vida ku'untike. Ilawil te jun producto o te jun bi ya aman ta tienda. Ay fecha yu'un te bin ora, ja' te fecha de caducidad sbiil. Ja' te bin ora ya xbolob te bila pasbile. Te refresco, te galleta, repente mayuk awiloj, pero il me awil te fecha de caducidad. Te Sabrita, chikan bi ya aman ta banti tienda, siempre ay fecha de caducidad yu'un. Teme la awuch' xan abi o la alajin xan, ya ya'bat chamel como k'axemix te fecha de caducidad. Y te jkuxlejaltik uke, jichuk te jkuxlejaltike, hermanos y amigos. Te Diose spasoj marcar te bi k'aalil, bin orail, bin tiempoil te ya xkejchaj ta a'tel te ko'tantike, hermanos y amigos. Tojol nanix te ya amel awo'tan, te ach ma xwayatix yu'un te pensar te bit'il ya xbeenbe jkuxlejal, bit'il ya xboon ito. Ma xamel awo'tan, hermanos y amigos. Ay bi te ak'anojbe te Diose, ay la ya'batix. Pero ay bi la ya'bat te ma ba ak'anoje. Melel te Diose jich bit'il te tatil te k'alal te ay ch'in kerem yu'un o te snich'ane. K'alal tsailon to te jo'one, ay xanab o zapato. Pero lok'emix sme' kakan le'a te banti te zapatoe. Como k'axix stiempoil te zapato, pero lok'emix sme' kakan le'a, pero mayuk bi ya'el ka'iy, melel tsailon to, ma ba xk'exawon yu'un, lok'emix sme' kakan ta banti te zapato, yakon ta tajimal ta canica, bi ya jpas. Yal te jpapae, yalbe te jmamae: "Ants", ya yut. "Manbeya yan zapato te kereme, ma lekix te zapato, ya xk'exawotik yu'un. Ya xk'exawotik yu'un", xi te jpapae. "Jo'o, papá, ma xamanbon, lek ay, lek to ay, papá, ma xawuts'in, lek to ay", xon te kale. "Jo'o, xk'exawon awu'un, ja' lek jmantik azapato." "Pero ma jk'an, papá", tik xon to a. "Jo'o, ya jmantik", ja'nax abi. Bueno. Ma ba yakon ta sk'anel, sino que ja' la ya'bon te jpapae, como ay sk'uxul yo'tan te jpapae. Jichuk te Diose, hermanos y amigos. Bayal, nopa awaiy, te bayal te bi a ma ak'anojbe te Diose, pero la ya'bat te Kajwaltike como ya sna'bat yo'bolil aba, sok k'uxat ta yo'tan te Kajwaltike, ja' yu'un ya ya'bat, aunque ma ba ak'anoj. Hermanos y amigos, te jo'one bayal bi k'oem ta jtojol te mero lekik. Te ma ba jk'anoj, de repente jul ta jtojol te bendicione. Wokol nax ya yal yu'un te Diose, ma ba yakon ta sk'anel, pero como te Diose ya yilbon te ko'tane, ya yilbon te necesidad ku'une. Jich te ja'ate, te Diose ya yilbat te necesidad awu'un, yilojbat te bila k'ax te ya xtuun awu'une. Jich yu'un ya ya'bat te Kajwaltike, aunque ma xak'an, aunque ma ba ak'anoj. Pero ay veces ay bi ya ak'an, pero ma xya'bat te Kajwaltike como ya amil aba sok. Teme ay ch'in kerem awu'un y ay jun acarro, lekil carro te acarroe. Yal te ch'in kereme: "Papá, ya jtij te carroe." "Jo'o, hijito." "Pero ya jtij, papá. A'bon, si jo'on anich'anon y ja'at jpapaat, a'bon te carroe." "Jo'o, hijito, porque tsailat to." Ya amil aba sok. Jich te Kajwaltike, ay bi te ya ak'anbeye, pero mato, mato yorailuk, melel tsailato. Jich te ach'ix kereme: "Ya xnupinonix, ya xnupinonix. Kajwal, mach'a xnupinon sok." Y mato sna' a'tel, mato sna' sak'majel te ch'in ach'ixe, mato ayuk sna te kereme, mato ya'tel, ya sk'an xnupinix. Ja' yu'un mato sta te mach'a xnupin soke, melel mato ba chapal, mato ba chajbajem. Mato preparado ay. Jich yu'un como k'ax desesperado ay te kereme, bayal bi snoptile, ba sle te ach'ixe, te ach'ixe ba sle te kereme, ya xch'uun te lo'loyel ta orae, y jich ma ba lekix been te skuxlejale. Como ja' spas te voluntad yu'un stukele, ma ba ja' smalibe te sk'anjel yo'tan te Kajwaltike. Ja' abi ja' ansiedad sbiil abi. Yo'tan ayukix yu'un te bila ma'yuk yu'une. Ja' ansiedad, ja' afán. Bistuk ya amel awo'tan yu'un te akuxlejale, xi te Kajwaltike. Entonces te kuxlejalil, hermanos, te jkuxlejaltike, ja' ay ta sk'ab te Kajwaltike te bit'il ya xbeenotik bael ta jkuxlejaltik. Ta banti Salmos, ay sk'op Dios ta banti Salmos, ya kiltik bael ta banti Salmos, ya jletik ta banti Salmos 138, ya kiltik melel ay ta sk'op Diose. Salmo 138:16. Ya yal ta español: "Mi embrión vieron tus ojos, y en tu libro estaban escritas todas aquellas cosas que fueron luego formadas, sin faltar una de ellas." Te Kajwaltik yal te la awilon, xi, k'alal yakon ta bejk'ajel ta xch'ujt te jmamae, te jme'e. K'alal tsailato, mato ba chikan teme ay sbajal te ame'e, pero Dios la yilatix stukel a. K'alal mato xnupin te apapae sok amama, sok te ame'e, la yilatix a te Kajwaltike. Pero k'alal mato xnupin a te amamuch o te achuchu' o te ayame sok te amame, mato ba nupinemik, la sna'batix aba te Kajwaltike. Ya xbootik xan ta más patil. K'alal mato xju' a te balumilale, la sna'batix aba te Kajwaltike. Y yal to ay ta banti ts'ibubil ta libroetik awu'un spisil te bila ya xk'ot ta pasel ta akuxlejal. ¿Ya bal xk'ot awo'tan, hermanos? ¿Ya bal xk'ot awo'tan ya'el te bin yakon ta yalele? Spisil chapalix yu'un Dios stukel te bila ya xk'ot ta pasel ta banti jtojoltike. Te ch'i alal te petbil awu'une, te ch'in kerem petbil awu'une, te ch'i ach'ix te petbil awu'un ta banti ak'abe. Dios sna'ojix te mach'a ya xnupin soke. Te ch'i alal, te ch'i ach'ix te apetoje, Dios ya sna' mach'a ya xnupin sok. Melel, hermanos y amigos. Dios sna'ojix te mach'a ya xnupin sok te ch'i ach'ixe, te ja'at kerem, te ja'at ach'ix, te soltero ayat, te soltera ayate. Dios sna'ojix te mach'a ya xnupinat soke. Jich yu'un ts'in teme ay ach'in novia kuy aba, y teme la xch'ojat jilele, bajt sok yan winike, bajt sok yan ants te anovia, si ma ba awinam, sino que anoviae, ma xamil aba yu'un. Te keremetike bayel me yak smilbel sbaik yu'un te bit'il ya xch'ojotik jilel yu'un te ni yinamuk, si snovia to la. Teme ma awu'unuk aba sok te ach'ixe, te kereme, tiene que ya me xyiktayat jilel, ya me xbajt sok yan te mach'a yu'unix sba sok ae. Y te ja'ate, ja' atukelix jilat, pero maliya, ya xtaluk te awu'une, chapalix yu'un Dios te mach'a ya xnupinat soke. ¿Bistuk te ma'yukix smuk'ul awo'tan ta stojol te Kajwaltike? Y te jayeb te nupinematixe te ayix yametik awu'un, ayix mamtik awu'une. Ma me xochat ta puro guerra, ta puro pleito te bit'il ay te akuxlejalike. Te alnich'an awu'unike ja'nix la ya'beyex te Kajwaltike. Yu'un ba ja' la atsa te awal alnich'ane, sino que k'alal bejk'aj te alale, ma jna'tik bit'il skuxlejal xbajt. Lek ba yo'tan o amen ba yo'tan, bit'il xch'ibel te ach'ixe, te kereme, ma xakontroin te anich'ane, te ach'ixe o te kereme. Keremetik, aletik, ma ba ja' la atsa te apapaike. Ma ba la sjak'bat Kajwaltik, ya ba amulan apapa ini to, ma ba xi' ak'oblal. Dios la ya'bat te apapae, jich julat ta stojolik, ja' yu'un ich'a ta muk' te ame' atate, respeto ayuk ta atojol, como ma ba ja' la atsa, sino que Dios la ya'bat. Ja' abi ta skuenta yu'un te jkuxlejaltike, ta skuenta, este, yak'ot snopel yu'un te, ¿por qué os afanéis por vuestra vida? Ja' abi yak'ot yal te jkuxlejaltike. Ta skuenta banti yakat ta nainel. Ta banti ya ayat ta nainel te ja'ate. Hay veces te xk'exaw yu'un te ach'ix kereme, ma xk'opoj, xbaat ta le' a'tel ta banti México o ta yan estado xbaat ta ganar. Ya sujtel, ma la sna'ix k'op ta tseltal, ma la xk'opojix, ma jna'ix tseltal, perdóname, xi lajix. Ya xk'exaw yu'un te banti bejk'aje, te banti ayine, ¿pero bi ya awut, ach'ix kerem? ¿Yu'un ba ja' la atsa te banti ayate? Ma ba la atsa, sino que Dios la yak'at bejk'ajat le' a ta banti paraje, banti comunidad te ayinate. Ma ba ja' la atsa teme xk'opojat ta español o xk'opojat ta tseltal, ma ba ja' la atsa, sino que Dios la yak'at le' a te banti ya x-ayinate. Ja' yu'un junuk awo'tan te banti kuxulate. Ma me xakuy yu'un ja' mayuk jbijiltik yu'un. Hay veces te ach'ix kerem, jun buelta jun kerem la yalbon: Hermano, xi, ja'nix yu'un a indígenaotike, mayuk jbijiltik, xi te kereme. Ay kerem, ¿bit'il a te jich ya awal abi? Ma ba jich. ¿Mach'a más ay sbijil, ja' bal te tseltale o ja' te chinoe? ¿Mach'a más ay sbijil, ja' bal te ay ta Japón o ja' te ay ta banti Oxchuc? ¿Mach'a ay sbijil awal, ja' bal te talem ta banti Estados Unidos o ja' bal te chiapanecoe? Pajal, hermanos. Misma capacidad ku'untik. Te jo'otike, te jchinamtike, pajal xchinam gringo, xchinam español, francés, xchinam tseltal, mismo nix, ja'nax yu'un te jo'otike ma jmulantik te snojesel te jchinamtike. Nojesa me te cerebro awu'une, nojesa me ta lekil k'opetik, ta lekil noptibaletik. Nopa me te, ila me awil te libroetike. Te ach'ixetike teb xanix ta lo'loyel te ach'ixetike. Ya xtal te ch'in kereme, ko'emix swex te ch'in kereme. Ya te voy a bajar la luna, xi sk'oblal te ch'i ach'ixe. Jichuk abi, jichuk abi, xi te ch'i ach'ixe. ¿Bit'il skojtsbat tal luna te mero mayuk bi ay yu'une? Ni ayuk sbicicleta, ¿bit'il skojtsbat tal u abi? Yanix sk'an ajam asit, yanix ana' k'inal, yanix apas analizar te bi ya xk'ot ta pasel, te bi ch'a jalbeyele. Hermanos y amigos, te jo'otike bayal jwokol ya jtatik ta jkuxlejaltik, como jo'otik nix ya jletik, hermanos. Ma xawa'be smulin Dios yu'un te bila mala decisión awu'une. Keremetik te yakex ta ya'iyel ja' e mensaje to, por favor, ma xamil abaik, ma xajiban abaik ta te'. Ja' e tiempo to le' ta banti jlumaltik Ocosingo to, bayal mach'a yak smilbel sba te ach'ix keremetike. Mero k'ux ya ka'iy ta ko'tan te jich spasike. ¿Bi yu'un ma ba smuk'ulin yo'tanik te Kajwaltike? ¿Ay bal te bila ma sna' stukel te Kajwaltike? Hasta ja'at te ma ba nujpinemate, te Diose sna'ojix te bi sbiil te ach'in nich'nabe. Sok jayeb tul anich'nab ya xchiknaj ta balumilal, Dios sna'ojix. Te jo'one, k'alal ma to nujpinemon, la jnop ta banti ko'tan te k'alal keremone: Jo'on ya me jk'an 12 ta tul jnich'nab. 12 ta tul me ya jk'an jnich'nab jo'on. Puro keremetik yu'un me ya jpas jun mariachi. Jich te yakon ta pensar, ja' yu'un ya jpas mero muk' jna, jun scuarto te keremetik ku'une, puro keremetik yu'un me ya jpas mariachi, ya me jpas muk'ul k'inal, ya me jpas bayel rancho, xchi te plan ku'un te jo'one. Pero Dios la yabon jtul te kerem ku'une, ch'in jtul te jnich'an te jo'one. Pero vale como 20,000 jóvenes. Wokol yal Dios yu'un te jtule. Pero teme ma la yabon jtuluke, jichuk nix abi. Ja' ya spas mandar stukel te Kajwaltike. ¿Jo'otik ba ya jpastik mandar? Ja' ya sna' stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un, ach'ix keremetik, ma xamil abaik. Ma xamel awo'tanik yu'un te bit'il ya xbeen ta jkuxlejaltike. Dios sna'ojix stukel te bit'il ya xbajt te jkuxlejaltike, hermanos y amigos. Ya kalbat awa'iy to, a'iya me awa'iy te consejo to, ya kalbat beel. K'alal ayon ta banti preparatoria, jo'on la kabe estudio ta banti CBTA 91, le' banti Ocosingo to. Pero la kawilonik a te ayon ta banti CBTA 91. Yak sujtotik ta jpatik. Ta banti CBTA 91 ayon ta nop jun, ch'in yaubenon. Jkuchoj ch'in mochila. Algo lajemix te jtenise, melel junax me jtenis ya jtuun. Ma ba cheb jzapato, junax tenis. Cheb pantalón de mezclilla ku'un. Y junax uniforme. Teme t'ux te j-uniforme, ya xba jsak' ta xmal k'aal. Ya jk'iy ta banti ti' k'aal o ya jk'iy, ya jtakintes. Y ta yan k'aal ya jlapbel yan vuelta. Bayel vuelta te t'uxem a te j-uniforme ya jlapbele. K'ax pobre ta una vez. Nojel ta wajba te site, barro. ¿Mach'a k'an sk'anon? Mayuk novia, mayuk mach'a sk'anon, si flaco, mayuk jtak'in y nojel ta barro. Ma xtuunon ta ilel. Y ay xchan jun problema ku'un, ma ba xlok' jk'op ta lek yan vuelta. Ma xju' ku'un te ya jkal te R te xo'one, k'alal ya jkal R ya xlok' eye ku'un. Ay jwokol. Bayel vuelta la jkal, ma xtuunon ya ka'iy, xo'on. Tojol nix ayinon a, ja' lek manchuk bejk'ajone, ja' lek te jichuke, xo'on ta yalel. Pero ay ka te bi chapal yu'un te Kajwaltik Cristo Jesús. Mayuk bin ora la jnop te ya xk'opojon ta banti radio, mayuk bin ora la jnop te ya xk'opojon ta redes sociales, mayuk bin ora la jnop teme ya xlok'on ta a'tel como profesor. Ni siquiera la jna' teme ya xnujpinone, como mach'a k'an sk'anon si ma xtuunon. Feíto ta una vez. Ma ba jna' teme ya jta jtak'in, ma ba jna' teme ya ayin jna, mayuk bi jna', ya jkuy ta k'axem ma xtuunonix. Pero ach'ix kerem, ay awa'iyik to. Ay bi chapal yu'un te Diose, te ya ya'bat ta stiempoil y ta yorail, jich yu'un ma xamel awo'tan. Ma xamel awo'tan, ach' keremetik, te jkuxlejaltike ja' sakojbotik te Kajwaltike, ja' ay ta sk'ab stukel te Kajwaltik te jkuxlejaltike. Nopa me awa'iyik ta mero melel, ya yal te sk'op Diose te hasta te stsotsil te joltike yajtayoj te Kajwaltike. Dios sabe cuántos cabellos tengo en mi cabeza. Conoce mi destino. Y Él sabe lo que pasará conmigo mañana. Dios conoce lo que vendrá mañana. Yo no sé lo que vendrá mañana, pero Dios ya sabe. Los que hemos sufrido, los que pensamos que no serviríamos para nada, no sabíamos que Dios había preparado algo tan maravilloso para nuestras vidas. Y lo mejor en esta vida, mis amigos, es que estoy aquí con ustedes hoy hablándoles y explicándoles lo que Dios ha hecho conmigo. Hermanos, amigos, te yak awa'iy te transmisión. Ma xamel awo'tan yu'un te jkuxlejaltike, porque ja' ay ta sk'ab te Kajwaltik Cristo Jesús. Él no te ha abandonado ni se ha olvidado de ti. ¿Por qué te sientes solo en esta vida? Hay uno que tu nombre no ha olvidado. Jesús, nuestro Dios no se ha olvidado de ti, ni de tu dolor, ni de tus lágrimas, ni de las heridas de tu corazón. Él te conoce muy bien. Los cielos cantan alabanzas y la tierra se alegra.